ባርንቶ፣ ፈዛዐት ምጅተማዕ ዲብ ሕማም ስከሪ እግል ወቀሎት ምህሮ ተሀየባ። ተረት ሸባባት አንሳት ዲብ ወቀሎት እግል ልሸቄ ርኢሰት መሐበር አዋልድ አንሳት ኤረትርያ ትፋቀደት። ዲብ መዲነት ባጼዕ ዲብ መዳፍዐት ጀሪመት ለረከዘ እጅትማዕ ገብአ። ዲብ ኢራን 53 ቢልዮን በርሚል ክዙን ለኢጫረ ፕትሮል ለብእተ አካን ትረከበት። ዲብ ግንራሪብ አብሑር ህንድ ወበንግላዴሽ ለሳደፈ ድቁብ ዘሃይፍ ከሳር አጅራ። እት መዲነት ባግዳድ ዲብ ፍንጌ መሴረት ወቅዋት አምን እበ ለትከለቀ ነዐር አርበዕ ነፈር ትቀተለው። እዳረት መዲነት ኒው ደልሂ እብ ሰበብ ክስሐ ሀዋእ ዲብ መዲነት ዕላን ዓፍየት ድዋር ዐለነት። ለርእስ አክባር ቱ፣ አክባር እብ ተፍሲል። ፈህም ምጅተማዕ ዲብ ሕማም ስከሪ፣ አግቡይ መዳፍዐቱ ወሳረዮቱ እግል ወቀሎት ለአመመ ምህሮ ዲብ ዮም 8 ወ9 ኖቨምበር እግል ስካን እዳራት ደዋይሕ ባርንቶ ተሀየባ። ሀደፍ ለምህሮ ፈህም ምጅተማዕ እንዴ ወቀልከ፣ እስሕቡብ ናይለ ሕማም እግል ሀወኖት ክምሰልሁመ ዲብ ቀበት ዓይለት እግል አረይ ናይለ ሕማም እግል ትግበእ ለበ መራዐየት እግል አስበቆት ክምሰልቱ፣ ነርስ ወግሐተ ክዳኔ ምን መርከዝ ዓፍየት ምዴርየት ባርንቶ ሸርሐ። ሕማም ስከሪ እግል ንራቅቦ ለእንቀድር ዳይም ሕማም ክምሰልቱ ለአሸረ ነርስ ወግሐተ፣ አረይ ለሕማም እብ ሰብ መቅደረት ዓፍየት ለትትሀየብ ምክር እግል ልትለው ለአንበተው ደዋ እብ ዋጅብ እግል ልንሰው አትፋቀደ። ምሸርከት እብ ጀህቶም እብ ሰብ መቅደረት ለልትሀየብ ምህሮ እግል ለዐለ እግሎም ፈህም ለአደቅብ ክምሰልቱ እንዴ አሸረው እግል ልተላሌ ክምሰል ወጅብ አትፋቀደው። ተረት ወሐዝወት አንሳት ሸባባት ዲብ ኩሉ መጃላት እግል ቲዚድ መትነዛም መሐበር ወጠን አዋልድ አንሳት እግል ልደቀብ ክምሰል ወጅብ ርኢሰት መሐበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ አሰይደ ተክአ ተስፋሚካኤል እብ መናሰበት ዝክረት 40 ሰነት መትአሳስ መሐበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ እብ ደረጀት አቅሊም ግብለት ዲብ ዮም 7 ኖቨምበር ዲብ መዲነት ደቀምሐሬ ዲብ በግአ እሕትፋል ሸርሐት። እተ ምን 12 ምዴርያት ለትወከለው ለሻረከው ዲብ እጅትማዕ ዲብ አስመዐተ ከሊመት አሰይደ ተክአ፣ ኤማን ወመዳፍዐት ኤረትርያይት አንሳይት ሄራር ረዪም ወሰብር ጽንዕት እንዴ ተዐዳ ዲብ እለ መርሐለት ሰእዮብ ባጽሕ ክምሰል ሀለ አከደ። መትነዛም እግል ሑድ ዲብ ብዙሕ እንዴ በደለ፣ ሒለት ወስሙድ እንዴ ዐንደቀ፣ ዲብ ዐማር ለዋሌ ወቀይ ክምሰልቱ ዲብ ለሐብር ህዬ፣ አዜመ መሐበር አንሳት ምስል እለ መርሐለት ሐዳስ መትነዛሙ እንዴ አደቀበ፣ ምኑ ለልትጠለብ እግል ለአትምም መዳላዩ ክምሰል ለአክድ ወድሐ። መስኡል መሐበር አዋልድ አንሳት ፈርዕ አቅሊም ግብለት አሰይደ ሰናይት አፈወርቅ እብ ጀህታ፣ ዲብ አቅሊም ለመሐበር መናበረት እቅትሳድ አንሳት ወፍንቱይ ህዬ መሻረከት ወመጃገረተን ዲብ ምህሮ አካዳሚ ወድራሰት ምህነት እግል ወቀሎት ወቀይ ሰኒ ክምሰል አግዳ ወለለአትናይት ተቅዪር ለአመጽእ ክምሰል ሀለ ሐበራ። እተ መናሰበት፣ ስክርቴር ጀብሀት ሸዕብየት ዲብ አቅሊም ግብለት፣ ሙዲር ምዴርየት ደቀምሐሬ፣ ክምሰልሁመ መስኡሊን ኮንፈደራልየት ሸቃለ ኤረትርያ ዲብ አቅሊም ወራታት መሐበር አንሳት እግል ልትዐወት መጦርላ መሐበር እንዴ በጥረው መሻረከቶም እግል አደቅቦ ክምሰልቱ አከደው። ሸባብ ደረሰ ዲብ አምዕላይ ሐረከቶም ስርጉላም ወመስተቅበሎም ህዬ ባሪህ እግል ልግባእ ዲብ ቃኑን ወጀራይም ለሀለ እግሎም ፈሀም እግል ለዓቡ ክምሰል ወጅብ ቃይድ ካልኣይ መርከዝ ፖሊስ ባጼዕ ካፕቴን ሀይሌ ተኬ ሸርሐ። ምስል ደረሰ ምግባይት ወካልአይት ደረጀት ዲብ ለገአ እጅትማዕ ካፕቴን ሀይሌ፣ ሐሸሞት ሕድ ወራቴዕ አክላቅያት ምነ አግደ ነባሪ ሸዐብ ኤረትርያ ክምሰልቱ እንዴ አሸረ፣ ሸባብ እሊ ዋጅብ እንዴ ወርሰዉ እብ ገበይ ሰኔት ወራትዐት እግል ሊጊሶ አትፋቀደ። እብ ሸባብ ለጀረ ጀራይም ብዙሕ ወለለአፈርህ ምንመ ኢኮን፣ ዲብ ዶሉ እግል ልትከለእ ላኪን ምህም ሰበት ገብአ፣ እብ መቅሬሕ ልሸቄ እቱ ክምሰል ሀለ እንዴ አሸረ ህዬ፣ ሸባብ መደረት ጀሪመት እንዴ ፈሀመው እግል ልዳፍዖ ምኑ መክረ። መስኡል መርመረ ጀሪመት ዲብለ መርከዝ አሰይድ መንግስትአብ ፍስሐጽየን እብ ጀህቱ፣ ዲብ እለ ሰነት ጎነ ምነ ለጀረ ጀራይም ለ80 ምእታይት ዌድየቶም እንዴ ትረከበው ዲብ ቀይድ ቃኑን ክምሰል ቀርበው፣ እለ ህዬኒ ዲብ ፍንጌ ፖሊስ ወሸዐብ ለህሌት ዕላቀት ትርድት ለወዴሕ ክምሰልቱ እንዴ ሸርሐ፣ አተላለዮተ እግል አከዶት መሻረከቶም እግል ለዓቡ አትፋቀደ። ደረሰ ዲብለ ሀበዉ ረአይ፣ ዲብ ሸባብ ለትወጀሀ ተውዕያት እዴ ዛይደት ሰበት ቡ፣ አተላላይ እግል ለህሌ እግሉ ትፋነው። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየትነ፣ ለእግሉ ታብዕ ለዐልኩም አክባር ዐድ ቱ፣ ሐቆ እለ ሐጫር መትዐደዪት ዲብ አክባር ካርጅ መታብዐትኩም እንስኤ። ኢራን 53 ቢልዮን በርሚል ክዙን ለኢጫረ ፒትሮል ለብእተ አካን ክምሰል ረክበት አትአመረት። ለዲብ እንክር ግብለት ምውዳቅ ጸሓይ ኢራን ለረክበቱ ክዙን ፒትሮል እግል ቅያስ ፒትሮል ዐዳ እብ ኦሮት መሰለስ እግል ለዚዱ ክምሰል ቀድር ርኢስ ሐሰን ሮሓኒ ዲብ ዮም 10 ኖቨምበር አትአመረ። ለዲብ 2400 ኪሎ ሜትር መረበዕ ለትረከበ ክዙን ፒትሮል እብ ሰበብ መንዕ አሜሪከ እዙይ ለሀላ እቅትሳድ ኢራን እግል ለአደቅቦ ክምሰል ቀድር ርኢስ ሮሓኒ እብ ተውሳክ አፍሀመ። በአሳስ ለተቅሪር፣ ኢራን እብ ክዙን ፒትሮል ምነ ዐለም ዲብ ራብዓይት ደረጀት ወእብ ክዙን ጋዝ ጠቢዐት ህዬ ዲብ ካልአይት ደረጀት ትትረከብ። ልርኩብ ለሀላ ለትበህለ ፒትሮል ክዙን እግላ ዲብ ፒትሮል ለጸንሐት እግለ ደረጀት እግል ለአዚድ ክምሰል ቀድር ሰብ ሰልጣት ለዱለት ጌማሞም ለህይብ ሀለው። ዲብ ዮም 9 ኖቨምበር ዲብ ግንራሪብ አብሑር ህንድ ወበንግላዴሽ ለትከለቀ ድቁብ ሰረፋሪፍ ዲብ አዳም ወምተለካት መደረት አጅራ። እብ ሰበብለ ዘሀይፍ ምን ለውሕደ 4000 ቤት ክምሰል ሀገያ፣ እብ ሰበብ ህዬ አላፍ አዳም እምበል ጽላል ክምሰል ተርፈው ለተአመራ። ዲብ ህንድ ወበንግላዴሽ እበ ለልትከለቅ ትሉሉይ ብቆት ተረቅ፣ ዘሀይፍ፣ አምዋጅ ወአብዕድ ብቆት ጠቢዐት ዲብ አርወሐት አዳም ወምተለካት ከሳር ክምሰል ጀረ ልትሀደግ። ማለልሃ ዮም 9 ኖቨምበር ዲብ ዓሲመት ዒራቅ መዲነት በግዳድ ዲብ ፍንጌ ቅዋት አምን ወመሴረት እበ ቀንጸ ፈንጨጋር አርበዕ ነፈር ክምሰል ትቀተለው ወዐስሮታት ክምሰል ጃርሐው ዔማታት አክባር አከደየ። እብ ሰበብ ለነዐር ዲብ መዲነት ለጸንሐ ፈንጨጋር ዲብ ርሽመቱ ክምሰል ዐርገ ለሐበረው ናይ ቅሩብ መተቅብለት፣ ለቴልል እለ ረብሸት እላ ምን ቀንጽ አስክ እለ ዐደድ ለእብ ስልሓም ቅዋት አምን ለትቀተለው መዋጥኒን ለደውለት 280 ባጽሕ ክምሰል ሀለ ልትሀደግ። እት ሄለል ኖቨምበር ናይ መቃወመት አሕዛብ ለአንበተው መሴረት ዒራቅ፣ ሕኩመት መስኩበት እቅትሳድ እብ ዓመት አብካት ሽቅል ህዬ እብ ፍንቱይ እግል ትክለቅ ጠልቦ ሀለው። ሕኩመት ዒራቅ መናበረት ሸዐብ ለደውለት እግል ተአስኔ ክምሰል ሸቄ ምንመ ሸርሐት፣ ለመሴረት ላኪን፣ ለገለድ ልሰዕ ዲብ ፍዕል ልውዕል ክምሰል ኢሀላ ለትዐግቦ ሀለው። እሊ እብ ዓመት ዲብ ዒራቅ፣ ዲብ መዲነት በግዳድ ህዬ እብ ፍንቱይ ክሉቅ ለሀለ ፈንጨጋር ምና ዲብ ሐልፈ 10 ሰነት ለትረአ ክእኒ ለመስል ዛሂረት ለትኬለመ ክምሰልቱ፣ መሕልሊን ሲያሰት ለመንጠቀት ለአክዶ። እዳረት መዲነት ኒው ደልሂ፣ ዓሲመት ህንድ፣ እብ ሰበብ ክስሐ ሀዋእ ዲበ መዲነት ለዐለነት ዕላን ዓፍየት እግል ኢተሐደደ ወክድ አትራየመቱ። ለዕላን እሊ ዲብ ዓሲመት ህንድ ኒው ደልሂ ልትርኤ ለሀላ ክስሐ ሀዋእ ድቁብ አስክ ነቀስ እግል ልተላሌ ክምሰል ቀድር እዳረት ሻርሐት ህሌት። እብ ሰበብለ ክስሐ መዳርስ ወብዕድ ብዙሕ መአሰሳት ሃይበት ከደማት እግል ልትደባእ፣ ሐረከት መካይን ህዬ እግል ትንቀስ ክምሰል ቀረረ ተአመረ። እብ አሳስ ለሐብረ መነዘመት ዓፍየት እዲነ፣ ክስሐ ሀዋእ ብዙሕ ለብዲበን እንዴ ትበህለያ፣ ምን ለአሰጀለ 15 መዳይን ዐለም፣ ለ14 ምነ ዲብ ህንድ ለሀለያ መዳይን ተን። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት ራድዮ ክርን ገቢል፣ እግል ዮም ምን ጋጽ ፈጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲብ እለ ተማ። ምስል ለተርፈ በራምጃትና መታብዐት በኪተት ንተምኔ እግልኩም።